Jio, team ko program hao ta isü le, program hao chire jene, mai shole ma kau sü, Madam Naki, kui pa me, ma sü ma kau sü, jia jia chi po kui sü le. Kunu ta ya ta li ku bu zhe ta lo le. Wei, Naki. So wei ti mo ju, so ma ju, so, ti po ma zai le. Ju, wei lu ta pia. Ma ma te sa le, o ka ni, ti po so te ni pe ju Jisu le. Bible po lai ti ni. Matthew chapter 24, verse 35. Ane o ka, shu pe ju la ni, o ka ju Jisu le ke. Bible hai, dai ka ro ka de, de hai, ne tum ha chale, heaven and earth shall pass away. Rachi, ala te po na sa ha da ble. But, ana, my word shall not pass away. Abu chi po ana lo zo, ala mo e, da ne, Bible hai ni po ka da pe. Hai chi na sa ne. Matthew chapter 10, verse 16. Matthew chapter 10, verse 16, Bible po lai ti ni. Behold, I send you out as sheep in the midst of wolves. Yuko, inu ne ye, shaudu ali beane, ma si shuhi si toe. Therefore, be wise as serpents and harmless as doves. Sutro. Hou bia kayo. Alia. But hou bia ne. Ya sha lo, the name by the boy. So, do. I Christian meto. By the boy. Ne i. Ashi ato free no problem with you. Bit hou. Sutro, ne i, Satan ne, e rachi ne, ashi ato ne, sutro le da ne, sutro le da ne, i, Christian meto isa. Yu pa ne, lai pa ne, yu ma, pet me. Sutro, Satan pa ne, ne. Ika lima le ya bu ne, i, o la ma ne, ne. I sa pastor ki zhe lan ya. Ang le. Hey, boy, pastor, phone ko mo ba ko lo dai ko ya yang ta mo sai. Ya lu la ke ke no, o dai ka sa ta ni ta ya ko le. A jan na ga raji ke ta ting. Ya ko la. Popo, i tanya. Popo, i tanya. Sa ba na. Ba ni to in to ba ta chi ko raji ne ni ko le ni ni da. Ya ko ju la ko. Raji ji le phone la ko yin sa. Sa phone la ne popo phone la ne bahar sa la che len sa. Sa, kai te ke tu, i sa phone la. Popo ito. Jisu, ani popo ito. Raji le. Raji ma tu ji me sa ti le. Ni la ji me sa tu. Dai raji ji ne, dai phone la, dai raji. Dai raji. Dai raji. Ba lo ba ba ya lo sa, du ya sa. Apa so? Apostle. La cho she chi pa ha te la ko so ta to di la. Ma me so i he kui na di le po ko po mo to mo ko. Yo ne ke so la du ni ha ko. Ha ko mo ba du ni. Nana de so jo so ta lim ja de ni koi na ne so ta lim ja. Se na e so se so na. Thai le to ra chi che ni na se sa bu. Ne ne. Rachia hale, pepha hale, si de chi bu so la. Ale chi pa ni, che hale mo ni. Chi pa de na ta de lo. Chi pa de na, ha na ta de na, ni na pa to ni lo. Ni ne chi cha ni ni cha. Tama, chi pe ma le ya bu pe na. Pepha ha chi ni lo ko, leadership ko ne me ni. Chi ngo ma tu ni. Taha ma wei lai ni zi, taha ta mo ji, ma cho ma la cho ma ya bue, zi, ma ya sa ra lu so na. Na sa ma te ba i, ma ta lo mo, zi lo mo ya bo ni. Se ta ji ko, pa so ta bo ma be. Me me sa, me me sa. Me sa ji ma to bo ni, ji sa me me sa. La i sa jo se ni ku ju. Bo mo ya bo ni. Mi ji ka mi ji ku ju, la bo mo na ba. Ko mo ka de bo ni, ne mi ji bo. Ngilu mai jana, pei mai na ra ko pei pei ni. Pastor na me ta su tai ra ko si su se te. Ta mi na me se na. Ma a he su ko na sa le. Ma ye sa le. Di, te me na ye, te me na ye. Zu ko ni na a ka sa le. Te me na me sa le, te me na sa le. Pastor ye ne, si ha. Ma ye sa le, te me na me. Bana. Ahai, ka thala pha, tu ni se na. Jisu thai ma la ha ka, song ma ya bu be jo. Pastor na hoi ya ma ni ku e, ko thong ku be jo. Bana, ahai, song ma na ya ka bo ka so ka. Pastor, pastor, song ni te ni bu, song ni te ni bu. Ni ma la. Bana. Ramai pastor mai, pastor mai. Nga tai zaza, si chia vau tu vau tu. Pastor mai, Ramai pastor mai, Ramai ni to ko di mai le. Ra ko wei dau mai na khai to lo. Ya ku, ta ka me bo so so ku to. Ni to cho si to i ka. Situ boli haya ta tu ni na. Gai ni po si ba ta po pe pe kure i su. Ka na ni i pa ni ha kure to jo se ba. Pa so ho tu ji ba de. I ni po ta ta kure i pia ju ko ka te i pi ko ka. Yo mo me ka. Ni ji to le po pe. Sa pastor mai sa na. Chi po lo mo e, poi lo mo e, ni mo e. Ana sa ne ba no, ma no ma general ma le ka. Hoi ta ta bu si e, tai su ka ya khai khai ni ba. Na me sa ta khai bi ni de. Pao lai ha ti de, i pao ni hua ti de, tu mo to lo le. Nai mai ni zong ai ji da mai ye pao shi zhe bai sa ya pao le ni. Nai dai za za. Ha hu to le ji. Ha ma bei pia bei za bu ma cha bu za. Just business bu za bu pa so zu cha le ya. Wa la ni bu e, ma ya na bu e da mo e. Ito church ma jale pinu bele ito. I bele hapo na me pa na me pa pastor lo hoi su le bele ja be jale ka hoi sha la ko lo. Jina pastor to ko ti chi ni de la. Awa no to we. Ino bo khale ya. Ka bo to na. Imo lo, timo ka te to da ne ko, ya ko ya. Timo ji tu la awa ne ko we to. Ana zong to lo, na ma leader mo le, politician mo ni ni. Sana to le le, ta pia na lo leader su le. Ma ni se u ji ma ro, na ma ni se u ji na ma ro bu ya wa le mo e. Ta ta ji ko ma bu, i ko lo, leader su ta ta. Ro si ma bi ni du mo mo. Ni ta su lo, ne ku su ta ma ha la. Ne ku le ki du. O, ne me ta, ne to ku ta ko le ni to na tin ku ku sa su lo la mo ha. Ne ku du mo le. Ma zong to chu ha. O, to ku ku su ma tu ta ko ko mo lo. Sera nya siko. Silim jatana. Nese revival mai tohi ko dama lo dibo thite. Ha? Hai na dai da so di da le da ko te ko lu ju do lo yo. Sena. Na i ju na zong zong ko. Ne thai mu i sü pastor sa bu ino. Ko so le ima. Thai na i a so ta le chi le i a nya ko mo ko i sü pastor mo. Ma so pa chu. Chi khamai ni na kane dahama achute ni a kongdo a daza za pei. So i ka kane mai ma sunya chi po dai ma diu na komoi. Athai la ta ku se. Hana ma pa zo. Ayo le. Se. Hong ta ni sa we we le. Tong do so ke. Tong bui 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 ma. Na, amo. O, ne chama to mo ko, ko le mo le ya mo ko ma. Sui no ko. Chama so tai to ri da le dai ma pa bui bui. Rama za ni ba, rama ni so ma bui pe na ko ma ne. Ma ni so ma bui pe na ta ma ju ju ni a ko lo, a li ni a da ko, a li ni a da ko se. Mana ju chimo na ma se trip pa li da na. Bui se chi se ma ni se trip pa li ma bui li da po. Ma to ma ka. O ha ni po pe da ma Christian ma revival ni ko, e po ni a ko. A da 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 la se. Ka ne. Sma to le na. Tara, tara, tara. Kachamo, tama, tawu. Kuku le yo, kai, wa tong kusi le lo. Berenya, aku ko yune. Ha, kachamo, puri da. Chi wa ta ka le ne. Hello. Na desa boy chichi papa kala ahi tai ho ho. Pano khai ko ha le, mala ha chichi pa, mara chala ko. Mane, thori ja de chi ye. Ai, asanya, khai iza sho de chi. Nani sa noi? Oh, isa Jisu yo ko to la ya sa mo. Oh. Sa Jisu mo ya. Sa to ni ka. PNB ni executive secretary ta James mo yo. Sa ka sa noi. A ka ko ta ya izo. Ko sa ka ko isa. Oh, ko sa isa Jisu ya to sa. Phone sa. Na pa ka ya hai mala ha. Ahi ko ya ahi ko ba. Ko sa. Mara. Ke tu boina. Nga tai ta kula ko ko mo yo. Akhoi. Che. O ya khao, bua khao le. O bua khao, ba sa sa i ji ni si ke ji mo ni sa. Na o sa ha la mo ya. Ai, mo ai, bua. Ni ai ku ya mo. Ni ai ku ya mo ya, ni ko mo. I ku. Zo na ha sai. Ta bua a sa ko ya sa. A sa kai, a sa ko le sa sa. Hai mu ze ka ni na. Ne vanu, ne ve, vanu na. A ne ka pya mu ju. Ne ve telephone number pe ma nu mo. Ti na, i te sa ka ve su sa le yo. Ne, vanu, ne, vanu telephone number bu. Ba, luka pia. Aba, ini luka juga. Na, ba, pole mo. Na, ina sile mo. Na, sile mo ne, ma, na, la, ya, try, try, ina sile mo ba. Na, sile mo ne, ma, ti, try mo. Ba, ne, sile mo ne, ti, mo le mo. Na, ina sile mo. Phone number ni kai nai ba ba ta na. Nai na so so. Ka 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 ka. Ne pu ni pa mo. Ka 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 na. Lu ka to a pe tu. Hai, hai. Hai, je. Hai. Jisu ni ne telephone number lukhai ba la. Oh, it's not the man na tu ha. Thor telephone number ba lukhai ta. So, it's a man telephone number lukhai ba tu ile. Mana jula ya. Ya, ma tu sola. Ma tu mu ba koi ba. Ba ku so thor na mana tu sola. It's a man na. Yo to mo ma je koi to ina ba tu ho lu kali ba. Haba wai sana ma ta sholi de jin ta ta ka sholi chio ta jin ta. Ma ma ko je to. Ma ke ni ho lu kali ba. Hello, Jisu. Hi. Hi, Jisu. Oh, Jisu. Dai mai ne thong de ba, ma za shou le sa ya na ma yi bo so. Mai ke de ba mai. Ye Jisu, nahi ba ne ba, na bo ba, ko ba nahi ba, nahi ma Jisu. Ba ne phone number lukha ba na ba, is ba ba na ta. Jisu ko thong so ba ba. Jisu shou le ke sa. Ko ma nahi de. Ba ko me ha, na zo khai ko la ma, ko ma ta ra mi na, lukhai lo ba la ini ga, i Jisu ba mi de o. Mai za shou le na mai ni bo so jin ja. Phone number lukha ba je, jo ta ta, ma ba ta ta. Sister. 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 Oh, dai si dian na. Ijama nahi zo wina lai. Dai si di sa. Hai nu pula ha. Hai, i zo salon ma ya pu sa la ha. Ka dai sa le, ne ku ya pu ka ta wai. Ma sao. Ma sao. Sa dai sa na ka pu sa. Ma ka ni ja so ya pu la le. Ba zu ne hi, khet tu la ya ha. Dai si di sa. Ha li ko la le, u ti to la le. Jumja, a tsü ma le fa ko so ko ni de. Ne be a sa ko ya pu la le. Ei, nahai jama, sha pui ba ne mo, a tsü mai ne sha pui, tsü sha mai ne tsü mai sha pui a. Wei ye, nahai jama na mai tu ka ju ga. Nahai jama na mai ni. A sü chi, sü ma pu zui ne ka le ni mo. Ma pu zui ya o. A ma ne ta ya ko ju. Sü chi sa ma ma tu li ba ba. Ta che ga, ga ta wei ku ti, na mai sha ba mi ya. Chi mai che ga, ga ta sha le ya wei mi o. Ei, che ku mai sa, ma chi ni sa ba, ma mo re jo na ba chi ni do. Na mai sa, Ramai sa tu ye. Ramai chi ni ha le jo na a sha tu, na sa na mai mo. Ye Ramai a sha pui tho, ye kho le. Ramai a sha o da su lai ma ha la. A pho Ramai ka ta bu le hi, ye na mai ro su le bai mo. O, su le mo. Ni zhe mai nu sha bu se. Vana manao, shaina manao, tao hai na hai pa ya sha hai. Ina. Oi, po, vana mana, shaina mana, ita da ye. Sa va sa tu tu pe le, na mai ma leo mana lo. Ma shai tra, shai ra ra sa tu tu ma leo le. Na mai ma leo mana lo, ya sha pe mo. Zao to ma chen ne. Zama sha po ba sa kao shi se na. Na ma mana ba. Ai, po sa shi mana le, ko ta ji chao mo ye. Zai mai mai ya, wei zai mai a sha po ya, a ni tho biang ye. Boss, mai ne po ya, kao kai de, a chi mai sa. A hu mana, a chi ma hu ma zai de do. Zao hu mana na, hospital ni sha mana po de. Ai, i bai ye ka ai sa. Zao na ma a li ba ma, zao na. Sa bai sa po ye po ma de shong mo de menu. Mano sa no ko dia no ba, lo pe ni ka cha la. Asa ne, na tu ba ti sa sa na to no sha de a, yu wi ni sa na to no lu ba ba ma. Che, asa la ka ta, ma ja sha ku sa, Tao hai na hai pastor sa ma mai o, ya sa mo pastor so ya. Tina, po, a ji mai le zai thai la mo zok tai nu. Mai zok so wei. Zok so mo le. Ne so zai te de. Sports ni ko i ta na ya mo ko na. Ko ni so yo hai ko. Rong ji de po mo pa, pi hi ne zok me po mo wei, ne ko so le. Sports mai na ya mo so zai te de. Hai. Ashapo pom dene, invite sa ulai, asha na ma. Hai na tua, sini tini welcome so bu ma. Oh, well. Lama hai. Ka kwese. Pastor se progress ta ta ni, wei a ba si ni, a ba ni. A se te progress ku, wei a ta be. Ane, jo to, i pastor mai, mission workers mai to ma ja de. Ka ka ka. Is three class ma, ka gulu jo church wei le de ne. Sama chua, program ha ta lia sha tu, project lia so le da so. Roshi rai to ne. O ta komo e, paisa sama hai deu chou e, objection try la ne, ta ne tao roshi rai to, jo ne i ma jai na. Tina, pastor. Kuma da sa, pastor sa sa no. Sa ne. Di kong bu ya, bu tu bu lo ho lo. Church business li bu le, di kha di le. Politics lo la, tutu tucha, sai ma, church party khula, business bile, report, report, pastor ja sa le ma. Ina, tai mo, i to ma sa. Ta te to le, ta ba mi na, ju to na. Mo shi rai to. Ta ka ma zo ya bu ba. No, ju so na to, na to sa, mi ja to e. A zo zo lo, ji zo bao zo lo. Zhe daga a thou ra se lia ce mo lou, ba hapta thai mo lou. Zhe ta tik tao na, Joyce lecture se de ji. Zhe, hu pei a gu, ji gu ta se pao lei ni. Ju ju lou se bu ju mai ta ne. Ba hapta lou, zhe Sunday school wei. Dongmai konu papa ma dule ikai. Ta tu bre dai chi le. Ma li, ma bu bia, chi tu jane. A rai to no pa lo. I pastor ma, ma sha yu sha de. Pastor. Ta ba mi na. Ba ma cha ma le ma sa de. Ka yo ko de ani ba mo na so mo sa ne. Jane cho inu church in lecture sa mo de ba. Oh, oh, oh. Ta ko de sa pastor ne, lecture da boy. Ne chi dai chi de, kao moi. Pao le de, su ta tu lu sai da. I su hia pao bai da. De, tu me mo pu mo rai cha da ka, ha li, ha li da. I ni chi pao zhe shi. Pao ko de kao bai de na. A hin fa mo lo bai pa le pun cha mai. De le zhong ma ya chi pao yi pu lo bo. Ma ya chi pao yi tu nai sai. Sa ta ko de, i cha mai su shao le yi bai de la. Ta de, tao le. Pastor, na. Lar chi hi na ma ha ka ta ta yi bue. Primary school hi ni ma shum de pa ka mo hai. High school hi direct mo de le hai. Kuma da sa pa ha ta lo na. Primary school hi nam de. Lar ta da so ka high school hi mo le. Kuma da pa ha ta lo. Lar de hi nam ja ta yi bue pastor. Good. Nani project to? Christian mai pe line is ali tai de chi ne. Sunday school hi ni, tai ni, Bible ri ka tsa ma du pia mo de, ma po rai ze rai nai chu no lu, ro shi so ba de, ba hapta ma sa, sa so shi tao yi ba na. Shi de, pastor, de ko, ya sa na ma. Sa na ya, de sa de i, o lo ba ma na ku ka na, na ko dao pa le ya de, de na chi tao ra pa la ha de. Ko na de chi pa lo. Tutu. Oh. Ini dia jadi kain ni ba mo tuju. Eso. Na ya ba mo lai na. Ana chamar ba, sima chamar. Ma chi mo na hai ka sa wo hospital mo na la. Wo. Ma chi se ne ko su yi lu. Da jo lu pyo tu le ru ba shi. Ha? Sa se na la pyo tu ji sa hai mo na. Pyo tu ji? Oh. Asa ka ka, si ta si sa da lu. Shi ye, bara, ba, shi na le. Bara gan di le. 这是把那么做么，把这那讲的，让买你上回回呗，你那那么做么呢？ 我这啊，别动了，动了，其实我一般呢，是那啥啦，别动心里啥我也不知道。 Doctor Ramai ni seng vei pei bei, Ramai ni Jisu pei mane vei, sema vei ni bei, hine bhata molo. Hili ni ta vei ma, mai ni seng vei pei bei, ja, mai ni da tu. Se, Ramai ni seng vei pei bei, Ramai ni ko Jisu pei mane vei ni bei, hine bhata molo. Nai sa. A chi mai sa, vei ni ka i da harma, ta vei ni sida ja. Nai sa i to chor sha bu mu ka, da harma da tu ka i baptisma ya bu mu ka. Te jin na na se se ka hai le ka na na sa mu ja ba ka, i na ja ma ba, ba ba ta lo ko i sa na, to zu lu na na ka ta ba lo ba. Na ta na, ba ka na sha na ji ba ba, a zu ra he ta ka ba le na, ni ya sha ba ba, i ma ta ya ji ba ba, mo ya ba ba. To, ta lo ba se ba, i ta ni ta ko lo ba. 来了啥？打打打，怎么这说？打打吧，不就是该不要过了啊？ 记住，喂，所以讲啊，就到好了。那台湾人我不能杀害杀害呢。 Sü dai, mo pun sai dai si ye na na. Zü pa mo. Ta ta sa, zü i zü pa mo di. Mai ba wa tu wa sa sa, o bi ba. Ya ya ta pa sa no mo. I zü, i zü pa sa mo pun sa. I ne, politics ko. Jisu. Sa mo ha ka ji ka sa ha bu bai bu yo. Na ji ka, na ba no dai ju ja ji ka ma ja ai. Ya bu. 哎，天气啊，天气呢，哎，那天气讲的，美国啊，美国啊，是不是呢？我在那看出来，那天气的，你猜哦。 Mai bi sa abang tu sa thamu lo. Teo. Jika sana pati hi puma pastor, jadi bici huza da tu hai mai. Kamu pun no ya bau mana. Dulu bau. Aci dia ba, tidak ada. Pui ha, no cimo tesa. Apa ini? Oi, mona dai jino tua kena le ya jisu. Jila puno. Dai jina ya hono la. Hai, ba ba ma wi. Nai ma puno. Wi kata sa ne la ho. Nai ma puno, wi bi ma la to ni se. A puno wi jila su ne. Sa la sa la sa ma la sa. Ba ba sa chia. Zü ma chi za za na ma ha ka. A bu yi zü ta mo ta la jiu chi le lo. A ma chi ya, zü ma chi ta la. Ma chi ya. Ma chi za za la. Wa wa. Dai ma no pa. Chi ni zü. Ta ka chi ka no. Ya ba ma chi zü da ba. Ra ko. A le zü ra ko ra chi chi ma da. Da tu yi bu ya. Na ma da. Ngapuna, dai ma shi shi ye. Ma shi ye sa ta ka ba le ya, ha ya sa mu ye ta ba no pa mo sa. Ma shi ka ya ti pa cho ti, ta ka ba ya, ra ti ti mo ku sa ma ya ta ba no ku ai sa, na pa ra ti ti no no pa mo ti su. Ye ho ta ta ma, ta su ta ti ma shi tu ya. Ta shi ya ta. Ba ta sa ti ti ya. Lai, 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 bau kai. Bau kai, tila, tila. Bau kai, bau kai, tila. Ini lai, bau, mai bau di tengok. Ini lai, bau. Ada, i, papasan. Politics, bau mana i macam ni. A jong di na na ma ja. Zao tsu na tsu mo yi ka ka mo la ya. Ya tsu mo ma ja ya ko ni ko ne ko ya. Ni, ko na sai. Na ma da mo ya ba. Ko na ko na pia, ko ji. Ni pete ni jora. Wo ko ma la bo ya bo ko da mo. Ni ma ya ba na su ma da ni. I chi tei ko chi na sha. Tei chi tei ka so ma ko ja na sa ko. Na. Ko i chi. Ni ko ko na sai, ha na sai, ko ya. Na ba ta lo, na na, ta ko na ta na. Dahama ni dahama da. Ai, sa ichi wa, wa ichi a politics bola. Ni ba ba na wa dai. Ka tu ba na so na. Ni wa bu wa ko tu la. Hoi. Ito dana. Khasa tsala pasa. Dei mata ka ai ne pola. Bahata mo mai jeno telia. Telia tema la ko thana na ko. To ya ko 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 ke de. Ama chi ke wi ta. Ma mo wei si. Ra chi bu wei si pe. Pe ku na le. Pola na ko ko mo ya de pe de. Tsala pe to pola sa. Ni ba de tsala de pe. Pola sa cha de. Cha bu ya de pe. 嗯，打打不这个的吧？ 这叫假的，假不，对不对？这个，好了，你打过来，可能是假的，你那个 women wrestler 的，我的。 嗯，这个是，是假不，应该是 men wrestler 的，我的。这个都是好了，大家都是，我们人家上班不远了。 Nga polo e. Ki dong la na, ane song si to da ka mo na. Nga ha so ma, ya ba na, de chia mo chia. A te si ya. Na ma ki tai ye ba. Ta na si ba o. Ate, nai song kai jo je parang tai le ya, gumo. I jun sa dai ding. Ta ba ma ko. Ngo pu na sa ti jo ja, sa tai pe. A chong ta pe. Ma na ma tu lu ka re si de so ngo pu na tai ya. Ngo pu na ma. Ba na ma. Ngo pu na che na ha no. Che na ha no. Ba ja ta ka. Pe a bu be se. Ate, tina tai pe. Ngao pu no ma, chi pao lu tsü ya. Ba so mai tai ma te lu se ro di tai. Oh, te ji li nu, chi pao li nu ma hai tai se. I ngao chai mo hi. Cha su mo hi. Tai ta hai sa wei da da pai mo. Da da lu wei. Ra ma ba so mai, ba so mai, ngao pu ma chi pao mai se. I tong nie, i song nie, i ha tsü ya ba, ko no ho ye de. Mo di ne sipa army ne, vu ne, thao karo ne, tra, mati pa, zia to, ba, polo hoe. O, dale, tina, joto, Jisu, no pili de. Tina, dale. O, dale. Hama wa su mai he. Ho ngo pi de o ye. Dai ti li he nu. Ji phou li nu ma hai tu ye. Hai pa se i ngo pie. Sa ma zo lu ne ma. လွၢ်စဵဝ်ႈဢၼ်သိုဝ်ႈလႄႈ ၸီႇဢႃႇပေႃးသိုဝ်ႈလႄႈ ၼႆႉလွၢ်ႈရီႇထူဝ်း သမ်ႉမေႃတၢၼ်ႇၼႆႉ မႃးမႃးသိုဝ်ႈဝႆႉ ပူႇပၢႆႇ သႂ ်ႇတ ေႃႇၼိုင်ႈ ၸီႇပေႃးလႄႈ လူႇသုၺ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁႃလီႇသုၼ်ႇမွင်ႇငေႃႈလႄႈ ဢီႈတေႃႈဝႆႉ တေႃႇတႆႈတၢင်းၼိုင်ႈ တီႈၼႃႈ တႆ ႄႇ ယူႇၼႆႉသေ Ih, ni chairman sü de, authority sü de, deacon sü de. Ih, mai kei sü hui tao. Lachi kha hui sü lu mo ba de. Ati, Tina. Ira mai ku mai hi pao deu pe. Lachi kha mai hi pao deu lu mo ba de. Pastor. Tina. History mane mai ki building sü pui. Lachi ha mai chi hi bu. Tina. Ih, school headmaster sü we, shu tali sü we, pung shang a shu we, church tai nil ta bai we. Tina. Ih, pung shang a sü tsü ta we. Pung shang a hi nau shai we. Ati, Tina. Ih, pung shang a pung wa. Mai hi khai pui pui mai we. Oh mai, Tina. Ih, avo sou a da tha ba ja hi pu vei jo lo hi, ka mo hi, ra pa, la. Chimanu nazuki, ahu matsa a hospital henu shazu vanu, nama hai bai de. Tina. Ih song leader sawe, tolop chili tia bai de. Tina. Ih hatsowe, hamawe, chingibu, thaihu tsarai muiwe. Numaiye, church maiye, sokolomo, party sopia pui ubai de. Tina. Ih, pastor dai chi pau de. Ramai vasu mai hi pau shi pau de. Adi, Tina.